La, tabe si ndai e? Tala eda ele siwe. Siwe tabe? Ka, siwe aka re. Dou ne'e ka? Lenga. Oh, kacena dou ne'e. Aka re bau ngenamu? Ih, bau ja ni. Lembo ade sayang e. Ntoi ngenamu re? Ti bune na sayang. Iya, iya, wara landap sia wara nahu ke. Akan de nggahi na lenga na pas donen ya. Cari. Nggak, lu'u si ma landa nahu. Iha nasi kama. Nggahi dou ka, kalau berduaan siwe labo mone, yang ketiga seta. Berarti nahu ke seta, bel. Taho bela ngupa ku siwe nahu ke daripada tio ma mbelingu dua na ke. Taho tio siwe di aka. Wara tabe, Paman? Tuhan, gue mau lima. Ibak temani gue minum. De gaga siwe di aka kaman. Naha dina poda ina. Ira, de pil, de mine lo kombali si bakam mau wari dengan kono. Oe ari, loa kenalan ro? Cam ni angi nahu. Oh no! Bune ari, ma tarima ro? Ire, wati babae. Nai, ba bau da tarima kai babamu ma ganteng ake ari e? La Shah Rukh Khan ka, kopai di babamu ake si. Ando ba ganteng. Nahu mboto piti, na'e bora, au wali si ma kura re? Piti ra bora re lain jaminan di bahagia kai re babae. Nai, de au ku pala na? Ita re kaku lalo si, kurang romantis. Ade ita bade mada doho siwe ma suka mone ma romantis. Ina e, romantis ro? Raja na ara ke. Perayu ulung. Coba si rayu si mada ke. Oke. Oi siwe, ake taho la mone rangga ma ncola kone rengge ari, ma wati dahu di supu, moti na'e ke di sapa na. Iya, iya, coba rayu si kai nggahi Melaju re. Aku tanpamu bagaikan ambulan tanpa wiu, wiu, wiu. Aku rela jadi belalang asalkan kamu jadi kupu-kupu. Siang-siang kita makan nasi, kalau malam minum susu. Pea wa'u, mada lanjut na ke. Iya ra. Kalau aku jadi wakil rakyat, pasti aku gagal deh. Gimana mau mikirin rakyat kalau yang selalu ada di pikiran aku itu hanyalah kamu? Mendengar kamu kentut aja, aku sudah bahagia. Ira, ita ke lucu poda. Ede ni, aina ragukan babamu ke ari e. Babamu ke multi kalintula ari e. Lain multi kalintula babae, multitalenta ku. Iyo pala, au saking semangat e. Oh no. Coba si rayu mada kai bahasa Inggris. Oke, don't worry, very happy ari e. Ire, ita ke ajo ra babae. Okay, my darling, this morning I can't eat because I miss you. In the afternoon, I don't eat because I think of you. And at night, I also could not sleep because of hunger. Au ku arti na ede baba? Sayang, tadi pagi aku nggak bisa makan karena merindukanmu. Siangnya juga aku nggak bisa makan karena memikirkan kamu. Dan malamnya aku nggak bisa tidur karena aku kelaparan. Ita au da made lalo kaimu? Ih, aina nggahi ndede ni. Nandangi ndore umi la aji ka. Moda calon rido ma ganteng ake. Ire, wati sempon. Ina ma bade mena ka ari, kesimpa mena ni. Nggara ndede si, rayu si mada kai bahasa Arab re. Alae. Bune ya? Ai, masa da loamu ro? Berarti ita re ti loamu ngaji re. Ina de loa ni ari, babamu ke juara satu MTQ tingkat dusun ari. Nggara ndede si ajo ra baba. Ajo ra baba, rayu kai bahasa Arab re. إنا لله وإنا إليه راجعون. Uta karamba, uta.